Imannayen timannayin n usays Awal-inu di tilifizyun tamaziɣt, azul fell-awen. Ansuf yis-wen di temsirt-ad, nda i nɣer s tdusi d tzemmar-nneɣ isekkilen yas d yaz. Yas d yaz. Dɣi, ẓer, tɣert tiwlafin-ad. Argaz. Agelzim. Samir. Iselman. Awrz. Ɣilad, ẓer tiguriwin, teklut asekkil n yaz s uzeggaɣ, teklut asekkil n yas s wadal. Azzar, Samir, argaz, agelzim, iselman. Ktur tarit s yas neɣ yaz. Agelzim, Samir, awrz, argaz, iselman. Seg tguriwin-ad, sni tiwinas. Agelzim. Argaz. Iselman. Awrz. Seg tguriwin-ad, sni tiwinas. Iɣezzif, wazzan, wazzar, n. Iɣezzif, wazzar, n, wazzan. Iɣezzif wazzar n wazzan. Samir, ufus, yusi, deg, tasafut. Yusi, Samir, tasafut, deg, ufus. Yusi Samir tasafut deg ufus. Iɣezzif wazzar n wazzan. Yusi Samir tasafut deg ufus. Ayyuz-nnem. Ara daɣ tawinest-ad: Idda urgaz d wazzan ɣer usensu. Idda. Idda. Urgaz. Urgaz. D. D. Wazzan. Wazzan. Ɣer. Ɣer. Usensu. Usensu. Idda urgaz d wazzan ɣer usensu. Di ugeṭṭum n teftit, riɣ-kem ad tarad tiwinas-ad. Yusi Samir iselman deg ufus. Yusi Samir iselman deg ufus. Yusi. Yusi. Samir. Samir. Iselman. Iselman. Deg. Deg. Ufus. Ufus. Yusi Samir iselman deg ufus. Idda urgaz d wazzan ɣer usensu. Yusi Samir iselman deg ufus. Ayyuz-nnem. Di temsirt n wass-a, neɣra yas d nessen isekkilen yas d yaz. Yas d yaz. Nessitim ad tessusem imannayen n tilifizyun tamaziɣt. Ar tamsirt yaḍnin, azul fell-awen. Tanemmirt-nnek.